انہاں کوئی کتاب گھنو، انہاں دا اے اخلاقی فرض وی بݨدا ہے کہ حیدر شیراز آکھݨا کیا چاہندا ہے۔ اساں کتاب پڑھوں، اوندا اسلوب ݙیکھوں، اوندے مضامین ݙیکھوں، ٹھیک ہے نا جی؟ اس توں بعد اساں اے آکھ سڳدے ہیں کہ اساں حیدر شیراز نال محبت کریندے ہیں۔ اور میں ایں پلیٹ فارم دے تھرو ریکویسٹ کریساں، چونکہ میری ساری زندگی لکھݨ پڑھݨ نال گزری ہے اور میرا تعلق ویسے وی اوں ادارے نال ہے، ادب نال، ثقافت نال ہے۔ میں نو صفحے دا انچارج ہاں روزنامہ خبریں دے وچ۔ تے میں اے ریکویسٹ کریساں کہ ٻالاں دے وچ کتاب دی محبت پیدا کرو، انہاں کوں کتاباں دے نال جوڑو۔ کتاب جیڑھی ہے، او اس طرح تربیت ݙیندی ہے جیویں ماء پیو تربیت ݙیندے۔ کتاب دے نال قوماں بݨدیاں۔ اور اڄ المیہ اے ہے کہ جیڑھی کتاب ہے، میں ایسی ایسی کتاباں فٹ پاتھ تے لکھیاں ݙٹھیاں، جیندے اتے وݙے وݙے شعراء کرام دے دستخط موجود ہن اور میں کہیں کوں ڈیڈیکیٹ کیتی۔ ہک دفعہ دا واقعہ اے تھیا کہ میں ہک کتاب فٹ پاتھ توں پرچیز کیتی کہ وݙے شاعر دے اتے دستخط ہن، میں واپس ول اس کوں پوسٹ کر ݙتی۔ اس نے گھر ݙٹھی، اوندی اپݨی کتاب جیڑھی ہے، او واپس کر ݙتی۔ میں کہسی کہ کتاب نال محبت جیڑھی ہے، باقی نام نال ہے۔ اور میں اے گزارش کریساں کہ اڄ دے ایں تقریب دی ہک کم دی ڳالھ اے ہے کہ اپݨے ٻالاں دے وچ کتاب نال محبت پیدا کرݨ دے وچ انہاں دی مدد کرو۔ موبائل جیڑھا ہے، موبائل دے اساں اس دے وچ اتنے پھس ڳئے ہیں کہ بس اس توں علاوہ ٻئی کوئی ڳالھ نہیں رہ ڳئی۔ حالانکہ ہݨ ٻالاں دے وچ جیڑھی زبان ہے، ساݙی ماں ٻولی ہے، اے وی with the passage of time ختم تھی ڳئی۔ اوندی وجہ کیا ہے؟ سکول وچ انگلش پڑھی، اردو پڑھی، گھر دے وچ اردو چلدی پئی ہے، ماں ٻولی ہے او ختم۔ حالانکہ دنیا دے وچ مستقبل دے وچ ݙو زباناں زندہ رہسن، ہک ماں ٻولی رہسی اور ݙوجھی جیڑھی ہے انٹرنیشنل زبان جیڑھی ہے، او زندہ رہسی۔ دنیا دے وچ 23000 زباناں وچ 6000 زباناں آ رہیاں باقی، جیڑھیاں وقت دے نال نال، پرسنلی ہݨ میں ریسرچ کریندا ٻیٹھاں، ݙیکھدا ٻیٹھاں کہ ہک زبان ایسی وی ہے جو دنیا دے وچ ٻولݨ والے صرف چار بندے ہن، او ہک فیملی دے ہن۔ تے اساں اپݨی زبان کوں بچاوݨا ہے۔ میں ذاتی میں ڳالھ کراں، میں ایسے ایسے لوک وی ݙٹھے، ماں ٻولی دے عالمی ݙینھ دے اُتے سیمینار کریندے، ݙو ݙو گھنٹے دیاں تقریراں کریندے، جیڑھلے گھر ویندے، ٻال ٻاہر نکلدے، ”بیٹا، آپ سکول گئے تھے؟ فیس بھری تھی؟ آج سر نے کیا کام دیا تھا؟“ بھائی، تساں اُتھے آکھو اپݨی ٻولی اچ ڳالھ کرو، جیڑھے تساں اپݨی زبان کوں آپ ہی مریندے پئے۔ تے ٻاہروں آ کے کون ساݙی زبان دی حفاظت کریسی؟ اور ساݙی تاں دنیا دی قدیم ترین زباناں دے وچوں ہک زبان ہے، اور ساکوں سرائیکی ہووݨ تے فخر ہے۔ اور انشاءاللہ اے زبان جیڑھی ہے، ہݨ تک اگر زندہ رہی ہے تے تا قیامت زندہ رہسی۔ اور اوں کوں زندہ رکھݨ دے وچ طارق سرکار نے اے شخصیات ہوسی۔ اور ہوں اگر تساں جماعت دی آخری قطار دے وچ کتھائیں کہ حیدر شیراز وی کھڑا ہوسی۔ اور میں، ہک شخصیت ہے، عبدالرزاق زاہد، میرا شاگرد وی ہے، چھوٹا بھرا وی ہے، میرے فیملی ٹرم ہے ایں ٻال دے نال۔ ایویں نال میکوں محبت ایں طرح ہے، سلسلہ ٹردا ہے احمد خان طارق دا، اس توں بعد شاکر مہروی نال ول یاری، ول اوں توں بعد ول اوندے شاگرداں دے نال یاری۔ اور طارق نال ساݙی اتنی محبت ہے، میں اپݨے بیٹے دا ناں ہی احمد خان رکھیا۔ اور میکوں یاد ہے جس ویلے میرا بیٹا پیدا تھیا، میں فون کیتا طارق سرکار کوں کہ میں اپݨے پتر دا ناں ہی تہاݙے ناں تے رکھے۔ او باقاعدہ میرے گھر تشریف گھن آئے، ایویں تبرک ہوندا ہے، سوٹ ہوندا ہے، مٹھائی ہوندی ہے، ایویں ہک خوشی دے نال نہال بندہ ہوندا ہے۔ اس توں بعد مبارک ݙے تے او چلے ڳئے۔ بس میکوں ارمان اے رہیا کہ اس ویلے میرا بیٹا بہت چھوٹا ہے کہ او اتنی سنڄاݨ کہہ رہا ہے کہ میرا دادا ابو ہے۔ لیکن جیڑھلے اس ہوش سنبھالا، بے شمار تقریبات جیڑھی تھئیاں، کوٹ وچ ہک تقریب ایسی تھئی کہ میں اپݨے بیٹے کوں اتنا گھمایا۔ تے طارق صاحب دی محبت ݙیکھو، سینکڑاں تقریبات دے وچ ڈیرے والے کول گھندے رہندے آکھاں، اتھوں ول ٹانک میانوالی تک اساں سفر کیتے، ہزاراں سینکڑاں فنکشناں دے وچ مشاعرے دے وچ کٹھے تھئے۔ طارق صاحب میݙی مثال ݙیندے ہن کہ او بندہ ہے کہ جیں اپݨے بیٹے دا نام ہی میݙے نام تے۔ انہاں دے ونڄݨ توں بعد او جیڑھا ݙیوا ہے، او انہاں لوکاں ٻالا ہے۔ لیکن تھوڑا جیہا المیے دی ڳالھ، المیہ اے ہے کہ اتھوں دی ادبی ثقافتی تنظیماں نے پتہ نہیں کیا وجہ ہے، اندر ہی اندر کیا وجوہات ہن کہ ایں بندے کوں اگنور کیتا ویندا پئے۔ طارق پروڈکشن دے اے ہو ڳئے، اور احمد خان طارق سرائیکی ادبی سنگت دے بے شمار تقریبات ہن، انہاں دی کوریج وی میں کیتی ہے، میں خود ایندا گواہ ہاں۔ اگر کوٹ ادو نہیں کیتی، کہیں وی شہر دے وچ انہاں کیتی، جتھے انہاں دا روزگار ہے، جتھے نوکری کریندے ہن، اتھے وی انہاں احمد خان طارق دا ناں روشن کیتا۔ اور میں عبدالرزاق زاہد دی، اے کوئی لینڈ لارڈ کائنی، ہینڈ ٹو ماؤتھ آدمی ہے، ٹھیک ہے نا، تازہ روزی کرݨ والا شخص ہے۔ لیکن انہاں دی محبت ݙیکھو کہ اتنے وݙے شاعر، اتنے، میں آہداں ایں صدی دا وݙا شاعر ہے احمد خان طارق، اڄ دا، آوݨ والا، قیامت تک۔ جیڑھے لوک ہن، جیڑھے او دریائے سندھ، وادی سندھ دی پٹی، اوندا ٻیٹ، اوندے منظر، اوندا گاؤں، اوندا، میں سمجھداں جیڑھا وی منظر او ݙیکھسن، ٻیٹ دا، مجھاں ݙیکھسن، ٹھیک ہے نا جی، ٻیڑیاں ݙیکھسن، دریا ݙیکھسن، اوندے سارے منظر ݙیکھسن، تے او احمد خان طارق دی شاعری تے پڑھسن۔ احمد خان طارق او سارے منظر اپݨی شاعری دے وچ محفوظ کر ڳئے۔ اور میں تاں سمجھداں کہ سندھ دریا دے وچ پاݨی نہیں وہندا، احمد خان طارق دی شاعری وہندی۔ اور انشاءاللہ العزیز جے تک اے جہان زندہ ہے، طارق سرکار دا ناں زندہ رہسی۔ اور اڄ دی جیڑھی اے تقریب ہے، اے وی ہوں محبت دا ہک سلسلہ ہے۔ اوہے لوک ہن، اوہے ٻال ہن جیڑھے انہاں دی جھولی اچ ٻیٹھے ہن، جنہاں دی انہاں تربیت کیتی ہے۔ اور اڄ دیکھ لو، او ݙیوے ٻالی کھڑے ہن، اور اللہ کرے